Taata ow'omu ibara lya Yesu, nitukusiima habw'embabazi zaawe. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa, Mukama w'abakama. Tukusiima habw'embabazi zaawe. Tukusiima habw'engonzi zaawe. Tukusiima habw'ebirungi ebi otukoliire, Mukama. Nitukusiima habw'esaara ezi ogarukiremu, ai Taata. Nitukusiima, ai Yesu, habw'okutuganyira eby'okusiisa byaitu. Mukama, nitukusiima habwokuba totutwaire ebibi byaitu nkooku bisemeriire, baitu omu mbabazi zaawe otuganyiire. Onyumizibwe, oheebwe ekitiinisa, Mukama w'abakama. Taata, ekiro kyati twizire kusaba Omwoyo waawe Arukwera aijule obwomeezi bwaitu. Mwoyo Arukwera, aijule obwomeezi bwaitu. Omwoyo Arukwera anyakutwegesa ekigambo kya Ruhanga n'okurubatira omu mihanda ya Mukama. Ija oijule obwomeezi bwaitu ekiro kya hati. Ija otukwate ha mukono, Mwoyo Arukwera. Ija orubate naitwe, Mwoyo Arukwera. Ebigere byaitu nambere orabyoleka niho biteekwe. Mwoyo Arukwera, twoleke ha turaateeka ebigere byaitu, Mukama w'abakama. Tusobole okurubatira mu mihanda ey'okuhikirra. Tusobole okurubatira mu mihanda ey'obugabe. Tusobole okurubatira mu mihanda ey'omusana. Obwire bunu bw'ekiirima, Mukama w'abakama. Obwire bunu bw'omunyanzigwa naaserra aba araalya. Baitu Baibuli neegamba ngu, "Mumwangirre." Mwoyo Arukwera, niiwe osobora kutusobozesa kwangirra Sitaani. Mwoyo Arukwera, niiwe osobora kutusobozesa kurwanisa Sitaani. Mwoyo Arukwera, niiwe osobora kutusobozesa okusingura enyikara yoona ey'omunyanzigwa atutairemu. Ekiro kya hati, Mwoyo Arukwera, rubata mu maani gaawe. Leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwakire obwomeezi bwaitu. Leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gutwebembere. Leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwogye eby'okusiisa byona kuruga mu bwomeezi bwaitu. Leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye obuceke bwona obw'omwoyo. Leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye obusiihani. Leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye embandwa. Leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye amarara. Leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye obutamanya. Omu ibara lya Yesu, leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye okuhaba. Leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye ebisuba. Omu ibara lya Yesu, leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye okuhwerekerra. Omu ibara lya Yesu, leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye buli ndwaire. Omu ibara lya Yesu, leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye obutaikiriza. Omu ibara lya Yesu, leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye obunaku. Omu ibara lya Yesu, leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye obutasaba. Omu ibara lya Yesu, leka omurro gw'Omwoyo Arukwera gwokye byona eby'omunyanzigwa ataire mu bwomeezi bwaitu ebitasemeriire kubamu. Mwoyo Arukwera, ekiro kya hati, leka etaara ya Yesu eyakire omuli itwe. Mwoyo Arukwera, ekiro kya hati, yaka etaara ya Yesu omuli itwe. Tuleme okurubatira mu kiirima. Tuleme okurubatira mu butamanya. Tuleme okurubatira mu kufa amaiso. Tuleme kurubatira mu kufa amatu. Baitu Mwoyo Arukwera, igura amaiso gaitu, turole eby'omu iguru. Mwoyo Arukwera, igura amatu gaitu, tuhurre ensita z'obukama bw'obwa Ruhanga. Mwoyo Arukwera, igura amatu gaitu, tumanye eki twina kukora mu biro binu eby'empero. Mukama w'abakama, tuganyire obu tweseroliire ebyaitu. Tuganyire obu tugayire amaani ag'Omwoyo Arukwera. Baitu ekiro kya hati tugarukire, Mukama w'abakama. Ntusaba esagama ya Yesu etwogye. Ntusaba Omwoyo Arukwera aijure obwomeezi bwaitu. Baibuli neegamba mu kitabu ky'Abakolinso ngu, "Timumanyire ngu emibiri yanyu yekaru y'Omwoyo Arukwera?" Mukama, ekiro kya hati nitukuhayo yekaru yaawe. Nitukuha emibiri yaitu, Mukama w'abakama. Mwoyo Arukwera, ijura omubiri gwange. Mwoyo Arukwera, ijura omubiri gwa buli waiseemu akumpuliriza. Mwoyo Arukwera, ijura emibiri yaitu omu ibara lya Yesu. Tugarre buhyaka, tugarre buhyaka, tugarre buhyaka. Ababaire batakusaba, twakizeemu omurro gwawe tusobole okusaba. Ababaire batakyasoma kigambo, twakizeemu omurro gwawe tusobole okusoma ekigambo. Ababaire nibabiiha ebisuba, ekiro kya hati leka Omwoyo Arukwera wa Mukama ayokye buli bisuba byona, tusobole okumanya amananu, kandi tugambe amananu omu ibara lya Yesu ebiro byona eby'obwomeezi bwaitu. Mwoyo Arukwera, twebembere. Mwoyo Arukwera, twegese. Mwoyo Arukwera, twijukye. Byona ebya Mukama aturagiire kwijuka, byona ebya Mukama aturagiire kumanya, niiwe osobora kubitumanyisa, Mwoyo Arukwera. Amagezi gaawe tigali g'abantu, Mwoyo Arukwera. Amagezi gaawe g'obwa Ruhanga. Ekiro kya hati twijuze amagezi gaawe amahyaka, tusobole okumanya ebigambo bya Ruhanga. Tusobole okumanya obwakaiso bwa Yesu Kristo. Tusobole okumanya nk'oku ogamba, Mwoyo Arukwera, kandi tukuhuliirize, kandi tukworobere. Mwoyo Arukwera, korra omu bwomeezi bwaitu ekiro kya hati, otwegese kworobera Kristo. Mwoyo Arukwera, korra omu bwomeezi bwaitu ekiro kya hati, twege kumanya ekigambo kyawe. Twege kuhurra iraka lyawe kandi tukalyorobera ebiro byona eby'obwomeezi bwaitu. Nitukusiima, Mwoyo Arukwera, habwokuba obikozere ekiro kyati ebi tusabire. Otuhindwire omu kufooka ekisani kya Kristo. Otuhindwire, watufoora ekisani kya Kristo Yesu. Nitukusiima, Mukama w'abakama, habwokuba obuceke bwaitu noobumaraho okuraba omu murro gwawe. Obuceke bwaitu noobumaraho, noobwokya n'omurro gwawe kandi noobumaraho. Mwoyo Arukwera, byona ebibaire bitusibire ekiro kyati, omurro gwawe nigubyokya kandi nibihwaho omu ibara lya Yesu. Byona ebibaire bitusibire, omurro gw'Omwoyo Arukwera nigubyokya kandi nibihwaho omu ibara lya Yesu. Leka otuhe amaani ag'okusuukururwa. Mwoyo Arukwera, tuhe amaani ag'okusuukururwa. Tumanye eky'okugamba buli kaire. Tumanyeho eky'okuturagira buli kaire. Kandi tumanye kukyorobera omu ibara lya Yesu. Tuhe eby'ensi etamanyire, Mwoyo Arukwera. Tuhe ensita z'obukama ez'ensi etamanyire, Mwoyo Arukwera. Tuzirubatiremu kandi tusingule omunyanzigwa Sitaani, tusingule ensi, tusingule omubiri omu ibara lya Yesu. Ekiro kyati, Mwoyo Arukwera, tuhe ensita z'obukama ez'ensi etamanyire, ez'ab'ensi batamanyire, nukwo tusobole kusingura ensi, tusobole kusingura Sitaani, tusobole kusingura omubiri omu ibara lya Yesu. Webale, Mwoyo Arukwera. Nitukutangirra omu bwomeezi bwaitu ekiro kyati. Nitukutangirra omu bwomeezi bwaitu ekiro kyati, Mwoyo Arukwera. Lema omuli itwe, Mukama w'abakama. Tukusiima, nitukuramya habwokuba okozere ebikuru kandi n'eby'amaani. Onyumizibwe ebiro byona eby'obwomeezi bwaitu, Mukama wange omwomeezi. Omu ibara lya Yesu Kristo, Mukama waitu, tusabire kandi turamize. Amiina.